Xuntáronse más vaqueiros en El Acebo l'outr'anu que pelos tien una cabra ya fuechas 20 castaños. Húbolos de Buxinán, La Feltrosa ya Los Chanos, Brindiviana, La Cebal, de Cheiriecha ya Abrechano. Chegaban de todas partes, ya tamién los asturianos faían bon formigueiru, nun se cabía nel campu. Achí taban las de Cangas vendiendo los bochos blancos, escabeche ya rosquías con los pecheyos nel carro. Había 30 tabiernas, salía un tufu dacuando de merluza que tostaban ya de fabas con moscancios que resucitaba un muerto. Unos pregonan rosarios, outros venden agua fresca en xarros prietos con ramos. Los ciegos tocan ya cantan, los tambores redobrando acompañan a las gaitas, ya todos falan tan alto qu'aquecho ye Babilonia. Las campanas empezaron a chamar la xente a misa, los de La Cebal entramos, ya tocando los pandeiros, chevando un ramo bien majo, cantamos todos esta xácara que sacó un madrilano. A la Virxen del Acebo este ramo che entregamos, pa que nos guarde las vacas, que nos críe bonos xatos. Los vaqueiros de Cheiriecha chevaron tamién un ramo, pero nun valieron cosa las coplas que che cantaron. Duróu la misa una hora, la procesión un bon rato. Yo esquitéi polas alforxas, que taba medio borracho de la solfa de la misa, los voladores ya'l frato, las berridas ya la bucha, nun cuspía de sicaño. Atropáronme las mozas con la bota entre las manos, ya sin dexame siquiera que remochase los labios, refregáronme el focico con nata ya queixo blando. Yo embelortéime con una, ya entrambos los dous rodamos. Púxoche de cara Antonio una esquiecha de palo que truxeran con cuachada, y aínda che quedaba algo. Pero chegaron las outras, los mozos tamién terciaron, ya mialma que costóu trunfos desfacer aquel cotarro. Sentámonos a xantar y al cabo a nós los d'Ubacho, los caniles nun paraban, las botas, xarros ya vasos sicábanse tan axina qu'asomeyaba milagro. Esguilaban los feixuelos polos gorgüelos abaxo, cuando chegaron dous mozos, yera Pila, de Los Chanos, ya Picos de Buxinán, ya dixeron: "¿Nun beichamos?". Alzáronse tous dafeito, los viechos ya los muchachos. Yéramos vaqueiros solos, nin siquiera un asturiano. Cantaban con los pandeiros la mucher del Marabayo ya la ficha del 14, pero tintóulas el diaño, y endilgaches una copla a las rapazas d'Ubacho, que dicía, así yo miedre, inda me tiembla'l cuayo: "Las mociquinas d'Ubacho nun saben filar el cerro, amalano pa echas, ya que bien peinan el pelo". Armóuse tal granizada de moquetes ya de palos, patadas ya mordiscones, que d'unos ya d'otro bando pocos salieron en seco. Los de Bachao ya Trescastro, que yeran d'echos, gritaban: "Agora veréis, borrachos, si n'Ubacho filan bien la estopa, el cerro y el cáñamo", y acompañaban las voces con abondos garrotazos. Nosotros, al contestarches, tampoco yéramos mancos, que dábamos recio n'echos como quien frada un castaño. Quixo metese pol medio el vistor de San Xuliano, pero mayáronse el chombo con ocho o 10 estacazos que lo tumbaron nel suelo. Las mucheres, entre tanto, esmesábanse dafeito, seique andaba suelto el diaño. Gritó uno: "La xusticia", y a toos nos agazapamos. Pero Xuanín de la Pinta díxoches a los contrarios: "Puede amarrase un vaqueiro si queréis con tres o cuatro, pero da diente con diente cuando indilga un escribano. La pelotera acabóse, volveré de güei nun anu, ya mientras tanto que filen las mociquinas d'Ubacho".